Haimena ze kelum, Yawang Riamme ne namai keru keu zi 27 tingkum 2024, summai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Ukraine kedei gu capital Kyiv ge tingmuî tingba chî mak ze Russiame ne penui gu kanggibe limrobe drone 188 nggi ra hangge lang gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi gu government ne PAN card 2.0 let kai de lei. Aipau PAN card 2.0 ge ze kechîngme tingkum 1972 lungge PAN card teleu lume leina update kachibe hangge tew dai ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge kechîngme tingkum 1972 lungge PAN card teleu lu ze update tew hechi dai ra hangge kanangme crore 78 ria la lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Union Minister Ashwini Vaishnaw ne sa ze kechîngme gu PAN card kachibe hangge update tew kakedaibe ge ze PAN card number a pelui bam gu kagene QR code kai gu lei ze kacheu de lei. Aipau PAN card kachibe hangge update tew kakedaibe zene bank account le ra hangge, company ge registration tew ra hangge, zaine kecham chambe hangge seu gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge Guwahati gu High Court heturambe ki gene crore 2200 riâ chuatew ndibe gu online trading scam cases gene mina hang mengeume peireige investigation lume, investigation agencyme bau ne charge sheet file tew makbe ziegene hezie 90 ne lungge penui ze mpat kai nde ra hangge bail pei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine chual doitewme peireige investigation lume Central Bureau of Investigation, CBIme ne hezie 90 ne lungge charge sheet penui peireige file tew makbe ziegene Guwahati gu High Court heturambe ki gene nzenai dam mai ge mina hang mengeume ze mpat kai nde ra hangge bail pei gaime ze Sapnanil Das, Jiten Deka, Abhijit Chanda, Bishal Phukan zaine Tarkik Bora lei ze sa lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh ge Lohit nggeuki hedui peranchibe gene North East Frontier Railway, NF Railway ge besuitewme hangkat Principal Chief Safety Officerbe zi Suvinder Chowdhury ze hedui ne teitat ti ze nzenai dam mai riâ kechangbe hezie kechum ne chang di ze ngaudau mak ze peu ze la rei lei ze kacheu de lei. Zaine Bengaluru ge Assampui Maya Gogoi ze pe kangpeu Araf Harni ne tetibak rukeu zi 23 mai ge apartment gene deichat ni lei ze kacheu de lei. Maya Gogoi benai pe kangpeu Araf Harni ze tetibak rukeu zi 23 mai ge apartment ge bam ra hangge room book tew lei ze kacheu de lei. Zai chigene Araf Harni ne deichat ni lei ze kacheu de lei. Araf Harni ze Kerala kau zai Maya Gogoi ze Assam kau lei ze kacheu lei. Naka Araf Harni ne Maya Gogoi ze deichat ra hangge num gai sing di ze pechu peu ze la lei ze sa lei. Zaine Assam ge mekum tingkum 2025 class 10 gu exam bam rabe tingnai mipui date sheet ze Assam State School Education Board ne lia gai de lei. Class 10 gu board examination ze kena keu mekum tingkum 2025, hezie 15 mai ge bamchu gu zai kezing keu hezie 3 mai ge bam lui dai gu lei ze kacheu lei. Zaine HSLC gu examination bam rabe hi ze shift kena la lei. Tingchu gu shift ze tingchu nchat 9 gene tingna nchat 12 riâ, zaine second shift ge hegî nchat 1 pi gene hegî nchat 4 pi riâ lei ze kacheu lei. Zaine class 10 gu practical examination ze du mekum tingkum 2025 keriekeu zi 21 mai benai 22 mai ge bam gu lei ze kacheu lei. Zai chige du shift kena bam gu lei ze sa lei. Tingchu gu shift ze tingchu nchat 9 gene nchat 11 riâ, zaine tingna gu shift ze nchat 1 pi gene nchat 3 pi riâ lei ze kacheu de lei. Zaine Imphal gene Silchar zaine Jiribam District Headquarters, Manipur tat kahelakbe NH 37 gari mpuiki ge nzenai dam mai ge gari meru ibe pungbe gedi gedibe truck ramme 300 riâ gum ze tando chilak ti ze sau di lei ze kacheu lei. Zai chipau ruge taudui pungbe gari 50 riâ lei ze sa lei. Zai chi NH 37 gari mpuiki ge gari geki meru ibe pungbe ramme tando chilak ti ze sau dibe za Nungdalal area Noney District ge gari mpuiki ge kedei zaine tingchu ramme meikeu ze mpuiki tew nam dibe ziegene lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu sam kahekibe bam Parliament ge winter session bambe ge Trinamool Congress, TMC me ne Manipur ge kakleube patbe lam ge sachu gu lei ze kacheu de lei, zai chige Manipur ge kakleube patbe lam ge pelam ze detail gene hekikeu ra hangge demand tew gu lei ze sa lei. Zai Nagaland ge tingkum 2023 kum ge mpuimi je tew kakleube gu nsa cases 350 pela ne pat lei ze kacheu lei. Tetibe tingkum kechum medai ne lungge nzikum tingkum 2023 kum gene mpuimi je tew kakleube pangka ze kilang lei ze kacheu de lei. Zai aize Martha R Ritse, Nagaland Social Welfare Department gu Secretary ne Nagaland Chümoukedima Town Council Hall ge tetibe hema mai ge International Day for Eliminations of Violence Against Women gu program bambe gene rang ba gai lei. Zai Nagaland University ge Department of Zoology gu Professor Sarat Chandra Yenisetti pe tâtew zene pe zai i makbe ziegene Naga Student Federation, NSF me ne kelo ze luton ra hangge pe ta bam gene rang gai lei ze kacheu lei. Zaine Telangana Hyderabad ge mpeumi leisiname pe tingkum 11 class 6 ga kaketeibe kau tingna deseu tewbe hige tingku kuak puri kuak chum lokat ne tewkam gai beibe gene pe ku ge pi di ze pechui lu pelak di ze chai di lei ze kacheu de lei. Zai United Nation, UN me ne sa ze, kedeirei ge mpuimi hangge zene mpuinung hangge sialang zene kechaibe bam za miki lung lei ze kacheu lei. United Nation me ne sa ze, hezie katne gene mpuimi zene mpuinung chaibe ze penui ki gene, penui kibaume ne mei zenu ne penui napeu ne mei ze deichatbe ze 100 ze 40 ria lei ze kacheu de lei. Zai tingkum 2023 kum ge mpuimi zene mpuinung ramme ze penui ki gene, penui napeu ne mei nu penui kibaume ne mei ze deichatbe 51,100 ria lei ze kacheu de lei kedeirei lui ge. Zene Uttar Pradesh Bareilly District ge mpeumi mina hangchumme Google Maps gene pi lu ze kahegiabe bam tatbe gene Ramganga nggeuki ge flyover kaha takateleube ge Google Maps ne ngua gai bei ze kaha kateleube tat tuni ze gari sukbe gene hangchum lui chai di lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang nungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze to de lei, haimena ze kelum.